Welcome to YouTube channel Ican Salon Pagar Alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi ngai channel Ican Salon Pagar Alam, channel YouTube jema kita nian. Jangan lupa, sebelum kita lanjut ke video ini, jangan lupa di-like, dikomen, dibagika ke kance-kance, di-subscribe pula, mangka channel kita tambah maju, bagika adat istiadat tradisi jema kita nian. Di video kali ini kita akan bahas tentang adat jema kita Sumatera bagian selatan, nek masih ada sampai mak ini hari, yaitu pantauan atau mantau bunting. Pantauan atau mantau bunting ni istilahe kata kita jema dusun ngajak penganten baru makan ke rumah tetangga di sebelah-sebelah di bekagoan tu. Bahkan kalau zaman dulu itu sedusun mantau bunting kan. Mantau bunting tu tujuannye adalah kandek ngeruani tuturan. Kandek ngeruankanye ngari calon mempelai nek lanang atau nek betine nek sandi dusun laen. Karena mangka keruan tuturan deng beradeng jema tua penganten tadi ngari nek pantauan tadi. Misale apa pebibikan, apa pemamakan, apa wakan, apa nini. Jadi dikenalka ngari calon penganten nek jema sandi dusun laen tadi. Itu tujuan utamanya. Nek kedua, ngajak bunting makan tadi itu tu mungkin simbol penghormatan ngari calon penganten tadi, istilahe turut ngaseka bahagia penganten baru tadi, nginjek anjamkanye. Mangka istilah kata tadi, ia bersemangat kan jalani bahtera rumah tangga nek ke depannya. Jadi simbol kata jema bari dulu, simbol penghormatan ngai penganten karena dianggap raja ngai ratu sehari. Jadi sampai mak ini masih ada tradisi kita pantauan di daerah Sumatera Selatan, terutama di daerah Besemah kita, Pagar Alam, Lahat dan sekitarnya. Sampai mak ini masih ada, termasuk di daerah Semende, daerah Mulak, daerah Kota Agung, Jarai, Tanjung Sakti, dan lain-lain. Jadi tetap jaga, kita lestarika adat ini, jangan sampai punah. Karena sampai mak ini kita ketahui bahwa pantauan ni mak ini la agak berkurang sandi dulu. Ama zaman dulu, pantauan tu sedusun tu mantau bunting kan. Naik turun tangga, bahkan kadang sampai malam, sampai belampu terumak, nek kali nak ngajung bunting pantauan tadi. Ama mak ini hari paling ada 20 rumah, 30 rumah. Hanya nek penting jangan sampai punah. Kita jaga, kita lestarika adat jema kita ni. Nah, itu saja di video ni. Kita lanjut ngai video selanjutnya. Jangan lupa dukung saja channel kita ni. Terima kasih ke galanya, sanak-sanak deng berading di perantauan, di mana-mana, mungkin video ini pacak jadi obat untuk kamu di perantauan. Akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.